Mihingte'n niteng a sep ngei teng mah sem leh nek ngei teng mah ne a i om chiangin, i lungsim thaksaktu ding bangmah omlou a, i khovel zat pen ninhuai thei mawk hi. Tua banah, khovel a om lai i hih manin, nitengin lungsim tawlsak thei ding thil tamkhop kituak sek hi. Huaiziakin, innkuan a hun thoveng zat zel pen poimoh a, a chang a zinhalh zel pen lungsim dam theihna dingin hoih mahmah hi. Neu a pat singtang om khalou leh hun tamzaw khopi ngen a zang kha ka hih manin, singtang huih siang dik ut hun tam mahmah a, kihihhalhna di danin singtang ah ka innkuan un ka va zin uhi. Ka zinna khua uh nuam mahmah a, huih siangin tui leng nuam mahmah mai hi. Khokim leh kiangte leng etlawm mahmah a, a lou bawlnate uh etlawm pen mah a, i et chiangin lungsim hon kipaksak mahmah hi. Zingkal chiangin meipi sah mahmah a, mual leh guamte meipi in tuamin, mual tung a pat meipi i et leh etlawm mahmah mai hi. Sun chiangin khomite lou kuan vek ahih man un, inn a i om leh dai zikzik a, lou khawng i va kuan leh i zak theih omsunte bel theham ging leh vasa chi tuamtuamte ham ging khawng ahi. Tuate ham gingin i lungsim nousakin, hun lui ngaihna bang hon neisak thei mawk hi. A khoto lam ah ngakik etlawm leh sang petmah om a, hoihtakin kipuah leh hiai en ut a hong zin leng tamkhop om dingin ka gingta ahi. Hiai khua ka om lai un, a khosunga building sau sim khat ka mu a, khomite kianga hiai bang building hi hiam chi a ka kal leh, government school ahihdan a hon hilh uhi. A kai zel uhia chihte ka dot leh, a kai om ngei hetlou ahihdan khawng hon gen uhi. Hiai khua a teng mi tuamtuam ka houpih a, saptuam upate, pastor, dorka heutute, tuailai heutute, khosung vaisaite leh khohausa in leh hiai school toh kisai bangmah thei khalou a, semtute mel khatvei mah leng mukha ngeilou ahihdan uh hon hilh uhi. Hiai government school a semtute kuate hi a, koi laka om uhiam chih a khomiten thei vetlou uhi. A school pen hichia zatlou a a om mai pen pammaih ka vasa pen mah a, a khomiten leng pammaih sa mahmah sam uh ahihdan ka houlimnate ua pan theihtheih hi. Hiai khua a dispensary chihdan deuh khawng leh om a, zatlou in a inn leng segawp simta hi. Tua pen leh pammaih lou mahleh hiai government school pen pammaih ka vasa diak hi. Khomite ka houlimpihna ah hiai school pen pawl 10 tan ahihdan hon gen chiang un pammaih ka sakna nasatakin kibehlap a, ka lungsim sukha petmah hi. Bangchileh hiai school a semte hong pai a, class hong la a, naupangte lai hong hilh ding uhiam chihte a khomiten manga mat khakin leh neilou uhi. Ka lungsim a om lua zaw ahi ding a, hun tengin houlimna ah hiai ka gen kha sek hi. Hiai government school hoihtaka function hileh hiai khua a naupangten pawl 10 tan bang nu leh pate kianga om a, nuamtaka zou thei ding ua, tun bel hiai khua a saptuam school a pawl nga tan a sin zoh chiang ua, mundang a laizil dia kuan uh ngai, nu leh paten louna haksa pipi a sem a, a tate uh a chawm uh ngai, a tate uh school fee ding, bu leh meh man ding, silh leh ten leh sum zat ding, khateng a a khak uh poimoh. Lamka khua a tanau laina neiloute adia inn luah a school kai a a om uh ngai. Nu leh pa tahau deuhte ading banga, khateng a tate school fee ding banga leh tamkhop bei ding chihna suak, singtang lou nasem kawm a ta nih leh thum khawng chawm ding chih pen thil baih hi hetlou ding ahi. Hiai khua apan mundang a lai va zil khia naupang 20 val khawng om ahihdan a hon gen uhi. Hiai naupang 20 valte adin nu leh paten khatengin sum bangzah ta khak khe di ua, dahhuai ka sa mahmah hi. Hiai school hoihtaka function a school naupangten pawl 10 tan bang zil thei hileh uh, hiai khua a tengte adia a phattuamna tam petmah ding ahi. A phattuamna ding khenkhat ka muhte hiaite ahi. Khatna, nu leh pate toh naupangte omkhawm thei ding ua, kingaina vungvung a kikhen ngailou dia. Naupangte school a kai khit chiang ua, nu leh pa lou kuante adia nitak an ana huansak thei lai ding ua. Lou nasemten leng nitak an huan dia indelh pah ngailou a, louna hoihtaka sem thei ding uh ahi. Nihna, tate laisimna dia sum tampitak khateng a khakkhia ngailou dia, tua sumte khol thei ding ua, damlouh hitan hun hiam, ahihkeileh innsung adia poimoh bang hiam adia tua sumte zang thei ding ua, khosakna leng nuam tuam mahmah ding ahi. Thumna, tate laisinna ding ngaihtuah ziaka khopi lama pem chihte hong tawm deuh dinga, singtang lama pat khopi a pem huchi telin kitam lou dingin ka gingta ahi. Lina, hiai school a sem teng hiai khua a hong tenglut hileh uh, a omna ding uh inn poimoh dinga, khomiten inn bawl leh uh, inn luah man sum ngah zel ding uh chihna ahi. Tua kia hilouin, hiai school a semten duh leh deih hau ding ahihman un, hiai khua a thil tuamtuam zuakna dawr leng bawl theih dinga, sum muhna tam ding chihna ahi. Khodang a pat school kai dia hong om naupang bang om ding ua, tuate omna ding hostel khong bawl leh uh, tua a leng khomipiten sum mu ding uhi. Ngana, hiai school hoihtaka function hileh, hiai khua a saptuam school a om poimoh lou dinga, hileh saptuam sum senna leng kiam ding chihna ahi. Hiai school hoihtaka kipuah a semtute om hileh uh, hiai khua in thil tuamtuam a nasataka phattuampih dingin ka gingta ahi. Tuin ahihleh a school hichia kikalh den ahi mai a, school veranda pen meihol koihna in zang mai uhi. Hiai khua kia a hichidan om ahi zenzen kei a, singtang khua tamtak hichidan ngen ahihdan i theihsa uhi. Ahihleh hiai dan singtanga school leh damdawi inn chih dan deuhte hoihtaka a function na dia panlatu di kua ahi dia leh? Kua mohpuak hi kha di ahia? Kua sep ding ahi dia? Kuate sai ding ahi deuh di? Gam leh nam it i kichih lai un, i ngaihtuah thak ding ua deihhuai chu, gam leh nam it i hi hia, ahihkeileh i gilpi it? Gam leh nam it i chih bang genna ahia? Gam leh nam it i chih chianga, a koi laitak ahia i it? A bang pentak ahia i it? A tawpna din hiai dotna ei leh ei kidong leh, Pathian hing bete i kichih laia, Pathian hia i it, ahihkeileh sum? Mihingten i sih ma a hiai leitunga leng i tuh gah at chiat ding ihi chih mangngilh kei ni. Pathian i sukthangpaih leh, tun hausa lele, i tu leh ta khanga leng hamsia thuak thei ihi. Tuin hihthei kisa lele, i maban limchi khollou ding ahi chih mangngilh kei ni.